Kilumbu yayi ke kilumbu ya nene samu na population nyonso ya Kongo Central, et plus particulièrement population ya ville ya Boma. Beto me banda projet yayi, ya ke tula déjà presque 2 ans passés. Ba études me salama, bato mingi ndimaka ve que kilumbu yayi beto ke vwanda awa samu na ku lancer bisalu ya projet yayi mingi ke bokilaka Boma ville durable. Mo ke na vutula matondi na mfumu a nsi, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a donné na bana ya Kongo Central projet yayi. Beto ke ba province 26, kasi mfumu a nsi me pona na province ya Kongo Central mpe na ville ya Boma ya ntete ntete. Beto me vutula matondi. Samu na kutuba na projet, mo ke tubila na nkangu nyonso ya Kongo Central, beno vwanda calme, beno pesa ba merci, beno ke na encourager Agence Française ya Développement samu na kisalu yayi ba me banda na Kongo Central. Ya ke projet pilote, ya ke banda na Kongo Central, ya me banda mpe na ville ya Boma. Si kana projet yayi me échouer na ville ya Boma, bien na kati ya nsi ya beto, ba province mingi ba ke baka diaka chance yayi ve. Beto bana Kongo Central, beto ke na kusepela parce que projet yayi ya me nata mambu mingi ya nene nene na développement, na aménagement ya territoire ya beto, na développement ya ville, tout ça. Beto ke tala mambu yina me tala aménagement ya territoire, urbanisme, mambu yina ba inondation ke volaka na ville ya beto ya Boma. Mbongo mingi gouvernement congolais na partenaire na beto, gouvernement français, ba me tula samu na ville ya beto. Projet ke vwanda na ba étape mingi. Kilumbu yayi ya ke étape ya ntete, ya ke banda na curage, ya ke banda na remise ya bima, beto me pesa ba association ya jeunes samu ville ya ke vwanda ku vibrer. Ba jeunes ba ke vwanda na ba activité ya fioti fioti, ba mama ke tulaka bisalu ya mutindu na mutindu. Agence Française partenaire na beto me tula bima nyonso yina samu na jeunesse. Kilumbu yayi mo me mona mo ke awa na terrain ya ba jeunes. Terrain yayi ya ke na kuvwanda innové bilumbu ke na kukwiza. Donc beno vwanda calme, beto ke tomba matondo mingi na mfumu a nsi, beno pesa chance na projet yayi. Beto ke vwanda ku soutenir projet yayi. Beto vwanda kuvwanda na manima ya bato nyonso ke na kusala bisalu yayi samu mambu nyonso ke kwenda na ntwala.